Kia babu? Haa. Kia kum chike wet ne? Re, tala en gai ko ki nelwa tana. Chike ne? Re, kon ta engine ko pump chaba kana kamne ante na ko nelwa tana. Atte, re, kina ko ko ya ko? Re, na, ainge kirin tere ne na. Am kirin kire? E, na, ne, tumi engine wa kirin tere. Acha chunka ho gaya dawa. E, na, warsin ki kirin wet ne na ko, ne na ko, ne na, na te ta to kure na warsin kan tai ne na ko ki samala best ro kin tai ne. Nina ko samala ba tu? E, nina ko ke na warsin do, nina do china jike na warsin do, nina ko kirin de na do, nina ko kitin samala na, na do, jana, fight ko kana cha, nina ko, na, kai na ko. Met, met, sunge nelo tanda. E, nina ko do met, sunge lagi ni lagao tara. E, ane nair pa sona ko ni lagao tara. Sona ko ni lagao tara. Sona ko ni lagao tara, kumbu ko man jage ko saiye, tingu tere ko choda echa, ina mente inta ar ke lingoro ka tana. Nimin pure pure choko anda nina do. E, ina min kaki choko ana. Nin kore choko kone. E, na ko, ne, na ko nanti agai china choko ntar na kai kar do. O, nan, iye ko, nan. Dala ko kon tar, iye nan, rodo ke te ko babu ite. Ha. Ende intar na ko le, intar le nika tar do tudu a. O, ain mentan nina tio turan chalu. Ka ge na ko ka chalun tene. Imin pe pump poetna, nimin pure choko. Na, cycle pump tale pump poetna. Oho. E, na ko do kam pump poetna, na ko do jao kam lelo do ka lelo a. Am ge chalao tana che driver kom ke ke ko? Driver ko ke ko. Mo sing sing driver ain na rojo re sino am tan rojo gapa mi rojo re sino am tan chana ain sin chalao ain de ten. Nimin marang da. O, kete ke mara china china da abu disum pe do, na ale disum pe mente da. Haa, haa. Enda ni par da ale guru ko bangku che. O. Enda bahar disum te guru ko load leta abu le ko min de tene. Esu ge torang ka kaji da yo likan party ko party na guru ko na ko tana ilken guru ko torang. E niko do wa ko ko horoba. Wa ko horoba. Iya, wa ko horoba jaman ko tabu do. Es kore buja pidu acha. Oho. Enda ini kore ja ama chetan kore koi rakab ben den chungka ko tere mute ne. Anja ge mute ne mente aga jika. Ina mente ina ko ke ne, ina ta kore ne, ina ko ling bai kere ne, ina ko ne. Na ko bulan te aga siki na. Ho ko man ko bulan kere ge rabang ho ko mente na ko bai tere. Es kere ben urun ge es kere do ya ban ho kina ben da. Ho kita ling bai na tara na ko ne. Ane en pat ne leben ne, ne ko man. Imin jiling, imin marang-marang. E, ne pa te jogan, ne pa nalagan, ne pa ko ho ko man, ne kun side ko mana ya chitar ko. E, ho ko man side ko ling ya chitar ko niko. Baba, na chiwa hit ko ando kachi. Ne kun pa kare. Es kere ho ko ling acho kit kwa. Ne andar pa ko te, ne andar ko. Es marang mantan ho kin torang aben do. Es kere do ya ban ho kin. Ne gari do es subida teri namra kare tumare. Ha. Ya. Ente ne edra ulim doling saptara endo driver. Uli do benchi kia? Uli do ne driver jago bestor ling tai uli kore agu ling bina mane. Ente mendo ge ling nam ke do mendo ge ling agu da. Chakana ya torang. Iya, chikana aku la chan, chakana ya mane, chikana agenda jaram kulen chakana ya mane. Oho. Iya, ende ina kulo na ne, es kere aling garing kiring ket do. Na ho ko esu ko prasangsa kaling, ne ko hani ko ho ko jige chilike aling te ko huju utan gia ko es kere ho ko, be ko man kating kete. Iya, torang. Oke te na ho ko huju utan mandi aja. Oho. Orang tua itu nak polisi nak tenang, tenang. Pure ho ko subida ringa kana. Undar ringa kana ko, undar ringa kana ko, ko pere ringa kana. Ete mindo di Ete, ete, anen pan, anen pan. Haa. man, spray na, jan na ko. Ya. Jan ko. Lo, liba ko. Spray, gari ko di mayo de kere, bhai. Haan. Ya, gari ko di mayo de kere. Main to inta dekho to na, mayo de kere, pipe inta to na, inta. Sama ke tara ko, mujur ko pade to na. Interior mujur ko na, apna interior ko pade to na. To na ko ina ko na kajil kar do inko side na kajil ka batae to. Nika do china alag, nika do alag. Ina ne ho ko man gam ko gama ker do ko, esu ko osubidha hocha? Iya. Are ker bang ho ko man. Giti jaga ko nang nida kore, giti jana pinta ko na. Giti jana pinta ko na. So bugin jaga tau waktu ya. Esu bugin ni bai de kere ne, oi ko man gam ko te ida ta kore gama lom ko ko kati ko lo cha. Iya. Ina ne oi ko man nida kore ko umbulo ko mente na ko ni bai de kere. Oi ko ko umbulan tana? Iya, oi ko ko umbulan tana. Ina nanti niku, torang minta ko bulan. Oh, niku ni bai kere, ina mente niku ala ko. Gak orang apa enggak sama niku. Iya. Es kere ni bai kere. Nipa ko nalika bana, na ko, es marang-marang track line tu, mana nak torang da. Track line ko, ane pa ane, na kajil ka tu, nen, aling station alatun duban, hane pa re. Nende pa ne lo taben, nende pa, hane ande, nende pa ne lo taben.